ܫܝܢܐ ܐܬܝܠܘܟܘܢ ܡܢܕܪܫ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ. ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܕܝܠܗ ܐܚܪܝܬܐ، ܚܠܩܬܐ ܢܘܡܪ 40. ܐܚܪܝܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ، ܓܘ ܕܐܢܝ ܚܠܩܝ̈ܬܐ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܫܫܠܬܐ ܕܓܪܡܛܝܩܝ، ܝܢ ܬܘܪܨ ܡܡܠܠܐ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܕܪܝܐ. ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܕܝܠܗ ܨܚܚܐ 12 ܘ13 ܒܬ ܚܙܚ ܠܘܚ̈ܐ ܥܠ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܘܦܪ̈ܥܐ ܥܡ ܙܢܐ ܦܩܘܕܐ ܕܟܠ ܚܕ ܡܢܝܗܝ. ܒܬ ܚܪܝܬܘܢ ܥܕܢܐ ܕܗܘܡܙܡ ܠܢ ܒܘܬ ܥܩܪܐ ܕܡܠܬܐ، ܝܢ ܕܣܘܥܪܢܐ ܡܚܠܝܬܐ ܘܦܪܥܐ ܕܝܗ، ܒܝܗܒܢ ܗܘܐ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܡܢܝܢܐ ܕܐܘܐ ܨܚܚܐ ܘܠܘܚ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܓܘܗ، ܕܓܘܗ ܕܡܪܢ ܗܘܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܟܬܝܒܐ ܟܠܗ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܒܥܩܪܗ ܘܦܪܥܗ، ܐܪܒܥܢܬܐ ܦܪܥܗ، ܘܐܘܦ ܙܐ ܙܢܐ ܦܩܘܕܐ ܕܝܗ. ܠܐܟܐ ܒܬ ܚܙܚ ܠܗ ܐܢܐ، ܗܠܒܬ ܒܚܦܨ ܠܗ ܚܕܟܐ، ܚܦܨ ܠܗ ܚܕܟܐ ܩܒܪܐ ܝܢ ܓܠܕܐ ܓܠܕܐ، ܒܝܠ ܙܘܝ، ܣܒܒ ܝܪܝܟܐ ܝܢܐ ܪܒܐ. ܐܚܟܝ ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ ܩܕ ܝܕܥܝܬܘܢ ܐܝܬܢ ܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܗܠܒܬ ܐܕܝܐ ܒܬܪ ܦܪܩܢ ܡܢ ܕܐܗܐ ܡܚܠܝܬܐ. ܐܗܐ ܐܢܐ، ܐܗܐ ܟܬܒܐ، ܗܠܒܬ ܟܬܒܐ ܝܠܗ ܐܗܐ، ܟܬܝܒ ܥܒܝܕܗ ܩܡ ܬܠܬ ܫܢ̈ܐ، ܐܝܬܢ ܐܗܐ ܟܬܒܐ ܐܕܝܐ digital ܓܘ academia.org، ܡܨܝܬܘܢ ܡܨܠܝܬܘܢ ܠܗ ܡܓܢ، ܒܠܫ، ܕܠܐ ܙܘܙܐ. ܡܨܝܬܘܢ ܡܨܠܝܬܘܢ ܠܗ ܓܘ ܗܢܐ ܦܬܐ، ܕܦܐ، academia.org. ܐܘܟܝ. ܡܨܝܬܘܢ ܡܨܠܝܬܘܢ ܟܬܒܐ ܕܓܪܡܛܝܩܝ ܕܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܕܪܝܐ. ܘܗܠܒܬ ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܙܒܝܢ̈ܐ ܕܐܝܬܠܗܘܢ ܐܨܚܬܐ ܕܘܪܩܐ، ܬܝܠܗ ܥܒܝܕܗ، ܦܝܫܐ ܚܕܟܡܐ ܥܕܢܐ ܐܚܟܝ ܡܢܝܗܝ ܐܝܬܠܝ ܦܝܫܐ، ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܘܨܠܝܐ ܠܝ ܐܚܪܢܐ ܓܘ digital ܥܒܝܕܐ ܠܝ، ܓܘ academia ܩܕ ܥܒܕ ܒܥܝܐ ܡܨܠܝ ܠܗ ܟܣܠܗܘܢ. ܐܘܟܝ. ܐܦܢ ܕܗܠܒܬ ܐܝܬ ܓܘܗ ܚܕܟܡܐ ܓܠܛ̈ܐ، ܐܢܐ ܐܡܝܪܢ ܗܘܐ ܩܕ ܐܝܬܢ ܓܘܗ ܚܕܟܡܐ ܓܠܛ̈ܐ. ܐܢܐ ܓܠܛ̈ܐ ܡܘܕܪܣܐ ܝܢܐ ܐܕܝܐ، ܡܘܕܪܣܐ ܠܝ ܓܘ ܕܐܢܝ ܚܠܩܝ̈ܬܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܘ ܕܐܝܬ ܠܗ ܟܬܒܐ ܘܚܙܐ ܐܢܝ ܚܠܩܝ̈ܬܐ، ܒܬ ܚܙܐ، ܒܬ ܝܕܥ ܕܘܟܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܗܘܝܐ ܓܠܛ̈ܐ ܕܝܢܐ ܡܘܕܪܣܐ. ܓܠܛ̈ܐ ܕܝܢܐ ܓܘܗ. ܗܠܒܬ ܓܠܛ̈ܐ ܗܡܫܐ ܗܘܝ ܠܗܘܢ، ܟܡܐ ܓܗܐ ܕܐܢܐ ܬܢܝܐ ܠܝ ܩܡ ܚܙܢ، ܐܝܢܐ ܗܪ ܓܠܛ̈ܐ ܗܘܝܐ ܝܢܐ. ܐܝܬܠܝ ܗܝܒܝ ܩܕ ܦܪܡܝܬܘܢ ܠܗ. ܠܐܟܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܒܬ ܚܙܚ ܐܕܝܐ ܠܘܚ̈ܐ ܠܕܐܢܝ ܥܩܪ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܥܡ ܦܪܥܐ ܕܝܗ ܘܙܢܐ ܦܩܘܕܐ ܕܝܗ. ܠܘܚܐ ܩܕܡܝܐ، ܥܩܪܐ ܬܠܝܬܝܐ ܫܠܡܐ، ܠܘܚܐ ܕܬܪܝ، ܥܩܪܐ ܬܠܝܬܝܐ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ، ܠܘܚܐ ܕܬܠܬܐ، ܥܩܪܐ ܬܠܝܬܝܐ ܟܪܝܗܐ ܕܡܨܥܐ، ܕܐܪܒܥܐ، ܥܩܪܐ ܬܠܝܬܝܐ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܠܡܐ، ܕܚܡܫܐ، ܥܩܪܐ ܬܠܝܬܝܐ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ ܘܡܨܥܐ، ܕܐܫܬܐ، ܥܩܪܐ ܬܠܝܬܝܐ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ ܘܫܘܠܡܐ، ܘܕܫܒܥܐ، ܥܩܪܐ ܬܠܝܬܝܐ ܟܪܝܗܐ ܕܡܨܥܐ ܘܫܘܠܡܐ. ܘܚܪܬܐ ܬܡܢܝܐ، ܥܩܪܐ ܐܪܒܥܝܐ ܫܠܡܐ، ܘܕܬܫܥܐ، ܥܩܪܐ ܐܪܒܥܝܐ ܟܪܝܗܐ ܒܟܠܗ ܦܨܠܗ، ܘܕ10، ܣܘܥܪܢܐ ܫܢܝܙܐ، ܘܕ11، ܣܘܥܪܢܐ ܒܨܘܪܐ. ܐܢܐ ܠܘܚ̈ܐ ܒܚܒܫܐ ܝܢܐ ܠܣܗܡܐ ܕܣܘܥܪܢܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܢܐ، ܥܩܪܐ ܕܣܘܥܪܢܐ، جذر الفعل، infinitive، ܫܡ ܣܘܥܪܢܐ، اسم الفعل، ܫܡ ܓܗܐ، اسم المرة، ܫܡܐ ܚܫܘܫܐ، اسم المفعول، ܘܙܢܐ ܦܩܘܕܐ، صيغة الأمر. ܐܝܢܐ ܡܥܢܝܐ ܘܣܘܟܠܐ ܕܐܢܝ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܘܐܢܓܠܝܣܝܐ ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܒܢܘܫܐ، ܡܢ ܣܒܒ ܠܐ ܡܠܝܬܐ ܕܘܟܬܐ، ܘܒܬ ܚܙܬ ܠܗ ܓܘ ܨܚܚܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܗܢܐ ܘܕܝܢ ܨܚܚܐ ܕ13. ܘܐܝܢܐ ܟܬܒܢ ܗܘܐ ܠܗ ܩܕܡܐ ܡܢܝܗܝ ܠܐܟܐ، ܐܝܢܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܕܘܟܐ، ܠܐ ܡܠܝܐ ܗܘܐ. ܒܕܐܗܐ ܦܪܝܫ ܠܝ ܩܬܗ ܨܚܚܐ ܐܚܪܢܐ ܓܘܗ ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ، ܐܚܟܝ ܥܩܪܐ ܕܣܘܥܪܢܐ ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܥܡ ܫܡ ܣܘܥܪܢܐ، ܩܕ ܐܢܫܐ ܝܕܥ ܐܪܒܥܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܫܡ ܣܘܥܪܢܐ، ܐܢܫܐ ܒܝܕܥܐ ܐܪܒܥܝܐ ܝܠܗ، ܬܠܬܝܐ ܝܠܗ، ܘܚܪܬܐ ܡܥܢܝܐ ܒܥܪܒܝ ܒܐܢܓܠܝܣ ܒܚܙܚ ܠܗ ܐܕܝܐ ܓܘ ܨܚܚܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ. ܠܐܟܐ ܢܘܗܪܐ ܐܝܬܠܝ، ܥܩܪܐ ܬܠܝܬܝܐ ܦܬܝܚܐ ܕܫܘܪܝܐ، ܝܥܢܝ ܦܬܝܚ ܪܫܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܠܗ ܐܬܘܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܦܬܚܐ، ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܓܘ ܠܘܚܐ ܕܥܩܪܐ ܐܪܒܥܝܐ. ܥܡ ܡܝܡܝܐ ܕܝܗ ܚܘܬܗ. ܓܘ ܠܘܚܐ ܕܥܩܪܐ ܐܪܒܥܝܐ ܡܣܒܒ ܐܦܢ ܬܠܬܐ ܐܬܘܬ̈ܐ ܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܐܬܘܬܐ ܕܬܪܝ ܦܦܬܐ ܝܠܗ، ܬܪܝ ܝܠܗ، ܦܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܪܒܥܝܐ ܟܐ ܦܐܫ ܚܫܝܒܐ، ܘܡܚ ܐܪܒܥܝܐ ܟܐ ܦܐܫ ܚܫܝܠܐ ܝܢ ܛܘܪܣܐ ܦܪܥܗ ܐܘܦ ܙܐ ܣܘܪܥܦܐ ܕܝܗ ܐܝܟ ܕܚܙܐ ܠܢ. ܗܠܒܬ ܩܡ ܚܙܚ ܠܗ ܟܠܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܬ ܥܩܪܐ ܥܠܬܝܐ ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ، ܝܢ ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܥܡ ܥܩܪܐ ܫܪܫܝܐ، ܗܢܐ ܘܕܝܢ ܓܘ ܠܘܚܐ ܬܠܝܬܝܐ. ܐܘ ܓܘ ܠܘܚܐ ܬܠܝܬܝܐ، ܣܒܒ ܬܠܝܬܝܐ ܝܠܗ ܗܘܐ، ܐܝܬܠܗ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܥܩܪܐ ܗܠܒܬ ܐܝܬܠܗܘܢ ܥܠܬܝܐ، ܝܥܢܝ causative verb ܕܝܗ. ܐܘܟܝ. ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܥܡ ܡܐܡܐ ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ ܝܕܥܝ ܐܘ ܕܐܘܐ ܝܠܗ. ܚܪܬܐ ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܐܠܦ ܒܪܝܫ، ܓܘ ܩܫܬܐ، ܓܘ ܬܪܝ ܩܫܝܬ̈ܐ، ܟܣ ܥܩܪܐ ܕܚܕܟܡܐ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܠܡܕܘܥܐ ܕܦܝܫܐ ܝܢܐ ܫܩܝܠܐ ܡܢ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ، ܝܥܢܝ ܫܩܝܠܐ ܝܢܐ ܡܢ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ. ܓܡܠ، ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܢܘܢ ܚܦ، ܠܟܣ ܥܩܪܐ ܕܚܕܟܡܐ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܠܡܕܘܥܐ ܕܦܝܫܐ ܝܢܐ ܫܩܝܠܐ ܡܢ ܠܫܢ̈ܐ ܢܘܟܪ̈ܝܐ، ܥܒܝܪܐ ܝܢܐ ܓܘ ܠܫܢܢ، ܐܝܟ ܥܪܒܝܐ، ܬܘܪܟܝܐ، ܦܪܣܝܐ، ܩܘܪܕܝܐ ܘܫܪܟܐ. ܐܘܟܝ. ܐܬܚ ܐܕܝܐ ܠܘܚܐ. ܠܘܚܐ ܩܕܡܝܐ، ܠܘܚܐ ܚܕ، ܬܠܝܬܝܐ ܫܠܡܐ. ܠܐܟܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ܟܠܗ ܥܩܪܐ ܕܣܘܥܪܢܐ ܬܠܝܬܝܐ ܫܠܡܐ. ܥܡ ܫܡ ܣܘܥܪܢܐ ܕܝܗ، ܫܡ ܓܗܐ ܕܝܗ، ܫܡܐ ܥܒܘܕܐ، ܫܡܐ ܚܫܘܫܐ ܘܙܢܐ ܦܩܘܕܐ ܕܝܗ. ܚܙܝܡܘܢ ܐܘܐ ܩܕܡܝܐ ܒܓܪ، ܡܒܓܪ، ܥܠܬܢܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܐܘܐ، causative ܕܝܗ ܐܝܬܠܗ. ܒܓܪ، ܡܒܓܪ. ܒܓܪ، ܒܓܪܐ، ܒܓܪܬܐ، ܒܓܪܐ، ܒܓܘܪܐ، ܒܓܪܢܐ، ܒܓܝܪܐ، ܒܓܘܪ، ܒܓܘܪܘܢ. ܗܠܒܬ، ܪܒܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܚܙܝܡܘܢ ܫܡܐ ܥܒܘܕܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܒܥܕܢܗ ܐܝܬܠܗ ܬܠܬܐ ܦܨܠ̈ܐ. ܬܠܬܐ ܦܨܠ̈ܐ ܝܠܗ. ܠܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܟܠܗ. ܐܝܢܐ ܓܪܓ ܐܢܫܐ ܝܕܥ ܠܗ، ܗܘ ܕܒܥܝ ܝܕܥ، ܓܪܡܛܝܩܝ ܝܕܥ ܠܫܢܐ ܕܘܙ. ܣܒܒ ممكن ܦܐܫ ܚܕ ܟܬܘܒܐ ܫܥܪ̈ܐ، ܟܬܘܒܐ ܙܡܪ̈ܝܬܐ، ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܡܨܐ ܡܦܠܚ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ، ܚܕ ܡܢ ܓܒܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܝܕܥܚ ܩܕ ܐܝܬܠܗ ܐܢ ܬܠܬܐ، ܐܝܬܠܗ ܬܠܬܐ ممكنيات، ܬܠܬܐ ܡܬܡܨܝܢܘܝܬ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܬܠܬܐ alternatives. ܐܝ، ܐܘܟܝ. ܡܒܓܪ ܦܝܫܠܗ ܕܐܪܒܥܐ، ܠܐ؟ ܦܝܫܠܗ ܪܒܝܥܝܐ، ܐܝܢܐ ܟܬܝܒܘܢ ܚܘܬ ܕܐܘܐ ܩܕ ܐܢܫܐ ܝܕܥ ܣܒܒ ܠܐ ܡܨܢ ܐܙܢ ܟܬܒܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܒܓܪܢܐ ܠܐ ܗܘܚ ܐܝܢܐ ܝܣܘܪܘ ܐܢܫܐ ܒܬܠܩ ܠܗ ܝܣܘܪܘ. ܡܒܓܪ، ܡܒܓܘܪܐ، ܡܒܓܪܬܐ، ܡܒܓܪܢܐ، ܡܘܒܓܪܐ، ܡܒܓܪ، ܡܒܓܪܘܢ. ܒܕܪ، ܒܕܪܐ، ܒܕܪܬܐ، ܒܕܪܐ، ܒܫܪܟܐ. ܒܗܬ، ܐܗܐ ܩܡܘ، ܗܐ. ܐܝܢܝ ܥܩܪܐ ܬܠܝܬܝܐ ܟܐ ܫܩܠ، ممكن ܫܩܠ ܥܠܬܝܐ. ܐܚܟܝ ܗܘ ܕܝܠܗ ܕܒܝܩܐ. ܘܒܝܗܒܠܬܐ ܕܥܩܪܐ، ܘܬܘ ܥܠܬܢܐ، ܒܝܗܒܚ ܩܬܘ ܥܒܕܘܚ، ܗܪ ܒܗܝ ܥܕܢܐ ܥܒܕܘܚ ܡܫܢܝܢܐ. ܐܝܐ ܟܠ ܐܡܝܪܐ ܥܕܢܐ ܦܘܫܩܢ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ ܕܝܢ ܨܚܚܐ ܕܣܘܥܪܢܐ. ܡܒܓܪ. ܦܒܘܬ ܕܐܗܐ ܟܠ ܠܐ ܫܩܠܝ. ܐܕܝܐ ܒܕܩ ܠܐ ܫܩܠ. ܒܕܩ ܡܣܒܒ ܓܢܗ ܝܠܗ ܡܫܢܝܢܐ. ܒܕܩ، ܒܕܩܐ، ܒܕܩܬܐ، ܒܕܩ ܠܗ. ܐܚܢܢ ܒܕܩܢ ܠܗ ܒܪܙܪܐ ܒܕܩܢ. ܠܐ ܓܢܝ ܒܕܩܢ. ܐܘܟܝ. ܒܕܪ ܗܕܟ. ܐܘܟܝ. ܒܗܬ، ܒܗܬܐ، ܒܗܬܐ. ܘܚܙܚ ܠܗ ܡܥܢܝܘܗ. ܘܫܪܟܐ ܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܪܒܐ ܝܢܐ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܬܠܝܬܝ̈ܐ ܫܠܡ̈ܐ. ܟܠ ܐܢܝ ܐܠܘ ܚܚܐ. ܐܘܟܝ. ܗܕܟܐ ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܟܠ ܐܢܝ، ܟܠ. ܥܐ، ܦܐ، ܩܘܦ، ܪܝܫ، ܫܝܢ، ܬܘ. ܒܣܕܪܐ ܐܒܓܕܝܐ ܗܠܒܬ ܡܬܘܝܢ ܟܠ ܒܪܘܕܠܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܫܝܢ، ܬܘ. ܐܘܟܝ، ܬܘ. ܦܪܩ ܠܗ ܐܢܐ ܠܘܚܐ ܩܕܡܝܐ ܬܠܝܬܝܐ ܫܠܡܐ. ܕܐܬܚ ܠܬܠܝܬܝܐ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ، ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ، ثلاثي المعلول الأول أو المعتل الأول. ܠܘܚܐ ܕܬܪܝ ܬܠܝܬܝܐ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ. ܐܙܠ، ܐܡܪܢ ܣܘܥܪܢܐ ܫܢܝܙܐ، ܚܙܝ ܠܘܚܐ ܕ10، ܓܘ ܠܘܚܐ ܕ10 ܣܘܥܪܢܐ ܫܢܝܙܐ. ܬܡܐ ܠܐ ܒܥܝܢ ܡܬܢܐ ܘܒܠܚܐ ܘܬܡܐ. ܐܟܠ، ܐܟܠܐ، ܐܟܠܬܐ، ܐܟܠܐ، ܐܟܘܠܐ، ܐܟܠܢܐ، ܐܟܝܠܐ، ܐܟܘܠ، ܐܟܘܠܘܢ. ܡܐܟܠ، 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 ܡܐܟܘܠܐ، ܡܐܟܠܬܐ، ܐܝܬܠܗ ܐܘܐ ܥܠܬܢܐ. ܡܐܟܠ. ܫܒܘܩ ܐܚܪܢܐ ܩܕ ܐܟܠ. ܐܡܪ ܗܪ ܗܕܟ، ܐܡܪܐ، ܙܐ، ܐܢܐ، ܐܟܠ ܐܟܠܐ، ܐܠܦ ܟܐ ܬܠܩܐ، ܕܝܠܗ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ، okay. ܚܙܝܘܚ ܐܢܐ ܟܠ ܚܙܝܐ ܕܐܟܝ ܝܢܐ، ܐܗܐ، ܠܘܚܐ ܕܬܪܝ ܝܠܗ ܠܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ. ܬܠܝܬܝܐ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ. ܬܠܝܬܝܐ ܟܪܝܗܐ ܕܡܨܥܐ، ܠܘܚܐ ܕܬܠܬܐ، ܒܝܙ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܒܝܙܐ، ܒܝܙܬܐ، ܒܝܙܐ، ܒܝܘܙܐ، ܒܝܙܢܐ، ܒܝܙܐ، ܒܘܙ، ܒܘܙܘܢ، ܒܐܪ، ܒܐܪܐ، ܒܐܪܬܐ، ܘܫܪܟܐ ܟܠܗ ܐܘܦ ܐܢܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܠܐܟܐ. ܡܥܢܝܐ ܕܐܢܐ ܟܠܗ ܒܚܙܝ، ܚܙܚ ܠܗ ܓܘ ܨܚܚܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ. ܬܠܝܬܝܐ ܟܪܝܗܐ ܕܡܨܥܐ. ܐܘܦ، ما شاء الله، ܨܦܝܝ ܝܠܗ ܠܪܒܐ ܝܢܐ. ܚܪܬܐ ܬܠܝܬܝܐ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܠܡܐ، ثلاثي المعلول الآخر. ܠܘܚܐ ܕܐܪܒܥܐ ܝܠܗ. ܐܝܬܠܢ ܒܕܐ، ܒܕܝܐ، ܒܕܝܬܐ، ܒܕܝܐ، ܒܕܘܝܐ، ܒܕܝܢܐ، ܒܕܝܐ، ܒܕܝ، ܒܕܝܡܘܢ. ܡܒܕܐ، ܫܒܘܩ ܐܚܪܢܐ ܩܕ ܒܕܐ، ܡܒܕܘܝܐ، ܡܒܕܝܬܐ، ܡܒܕܝܢܐ. ܫܪܟܐ. ܒܟܐ، ܒܟܝܐ، ܡܒܟܐ. ܒܟܢ، ܐܢܐ ܓܢܝ ܒܟܢ، ܐܝܢܐ ܡܒܟܢ، ܡܒܟܐ ܩܐ ܚܕ ܐܚܪܢܐ ܡܒܟܢ. Okay، ܗܪ ܗܕܟ ܒܠܐ، ܡܒܠܐ، ܘܫܪܟܐ ܟܠܗ ܒܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܠܘܚܐ ܢܘܡܪ 4. ܟܠܗ ܐܢܐ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܟܪ̈ܝܗܐ ܕܫܘܠܡܐ. ܐܢܐ ܘܕܐܢ ܐܬܘܬܐ ܐܚܪܝܬܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܡܢ ܐܬܘ̈ܬܐ ܟܪ̈ܝܗܐ. ܬܠܝܬܝܐ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ ܘܡܨܥܐ، ܠܘܚܐ ܕܚܡܫܐ، ܐܗܐ ܗܠܒܬ ܐܝܬܠܢ ܚܕ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܢ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ، ܚܕ ܣܘܥܪܢܐ ܐܚܟܝ ܒܢܘܫܗ ܝܟܢܐ ܝܠܗ، ܝܟܢܐ ܝܚܝܕܝܐ ܝܠܗ ܗܘܐ. ܘܝܠܗ ܝܐܪ، ܝܪܐ، ܝܪܬܐ، ܝܪܐ، ܝܪܐ، ܝܐܪܐ، ܝܐܘܪܐ، ܝܐܪܢܐ، ܝܪܐ، ܝܘܪ، ܝܘܪܘܢ. ܝܐܪܢܐ، ܝܘܪܐ، ܝܘܪܝ. ܝܥܢܝ ܝܠܗ ܙܒܪ، ܙܒܪ. ܚܕܟܡܐ ܝܥܢܝ ܙܒܪ. ܝܐܪ. ܝܥܢܝ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܐܝܬܠܗ جرأة، يجرأ. ܬܠܝܬܝܐ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ ܘܫܘܠܡܐ. ܠܘܚܐ ܕܐܫܬܐ، ܬܠܝܬܝܐ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ ܘܫܘܠܡܐ. ܓܘ ܦܐ ܚܨܐ، ܫܪܝܬܐ ܘܦܪܩܬܐ ܐܝܬܠܗ ܐܬܘܬܐ ܟܪܝܗܬܐ. ܐܬܐ، ܐܬܝܐ، ܐܬܐ، ܬܝܐ، ܬܝܬܐ، ܐܬܝܐ، ܬܘܝܐ، ܐܬܝܢܐ، ܐܬܝܐ، ܬܐ، ܬܝܡܘܢ. ܚܕܟܡܐ ܫܢܝܙܐ ܠܐܟܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ܐܘܐ، ܐܘܦ ܓܘ ܠܘܚܐ ܕܫܢܝܙܐ ܡܘܬܒܘܢ ܐܘܐ. Okay. ܡܘܬܒܘܢ ܐܘܦ ܠܐܟܐ ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܢܕܝܐ، ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܝܐ ܥܠܬܢܐ ܕܝܗ، ܩܕ ܡܚܙܢ ܥܠܬܝܐ ܕܝܗ. ܣܒܒ ܐܢ ܐܢܐ ܥܠܬܝܐ ܡܬܢ ܗܘܐ ܠܗ ܒܢܘܫܗ ܒܬ ܐܙܠܐ ܗܘܐ ܓܘ ܚܩܠܐ ܕܡܝܡ، ܚܩܠܐ ܕܡܝܡ ܦܐܫ ܗܘܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ، ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܠܐ ܝܢܐ ܕܘܣ ܝܥܢܝ، ܠܐ ܝܠܗ، ܣܒܒ ܐܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܫܪܫܝܐ، ܐܗܐ ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܕܐܘܐ ܥܩܪܐ. ܥܩܪܐ ܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܥܩܪܐ ܛܘܪܣܐ ܝܠܗ. Okay. ܫܪܫܝܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܐܬܐ. ܝܠܗ ܚܕ ܥܩܪܐ ܬܠܝܬܝܐ، ܬܠܝܬܝܐ، ܬܠܬܐ ܐܬܘ̈ܬܐ ܝܠܗ. Okay. ܡܝܬܐ، ܡܝܬܘܝܐ، ܡܝܬܝܬܐ، ܡܝܬܝܢܐ، ܡܘܬܝܐ، ܡܝܬܝ، ܡܝܬܝܡܘܢ. ܡܘܬܝܐ ܡܨܚ ܬܢܚ، ܡܘܬܝܐ ܐܝܢܐ ܡܘܬܝܐ، ܟܐ ܬܢܚ ܠܗ ܝܥܢܝ، ܠܝܦܚ ܠܕܐܘܐ. ܝܡܐ، ܡܝܐ، ܡܝܬܐ، ܝܡܝܐ، ܝܡܘܝܐ، ܝܡܝܢܐ، ܝܡܝܐ، ܡܝ، ܡܝܡܘܢ. Okay. ܦܐ ܐܢܐ ܟܠܗ ܝܢܐ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ ܘܕܫܘܠܡܐ. ܘܚܕܟܡܐ ܝܢܐ، ܐܚܟܝ ܐܢܝ ܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܕܐܢܝ. ܬܠܝܬܝܐ ܟܪܝܗܐ ܕܡܨܥܐ ܘܫܘܠܡܐ. ܕܦܠܓܐ ܘܕܚܪܬܐ ܝܠܗ ܟܪܝܗܬܐ ܐܬܘܬܐ ܓܘ ܦܠܓܐ ܘܓܘ ܚܪܬܐ. ܓܐܐ، ܐܘܦ ܐܢܝ ܚܕܟܡܐ ܕܐܢܝ ܝܢܐ. ܓܐܐ، ܓܐܝܐ، ܡܢ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ ܝܠܗ ܒܘܫ ܙܘܕܐ. ܓܐܐ، ܓܐܝܐ، ܓܐܝܬܐ. ܓܐܝܐ، ܓܐܘܝܐ، ܓܐܝܢܐ، ܓܐܝܐ. ܓܐܝ، ܓܐܝܡܘܢ، ܝܥܢܝ ܦܨܘܚܘܢ، ܦܨܚܐ، ܦܨܚ ܪܒܐ، يبتهج ܒܥܪܒܝ. ܚܝܐ، ܚܝܝܐ، ܚܝܝܬܐ، ܚܝܝܐ، ܚܝܘܝܐ، ܚܝܐ، ܚܝܢܐ، ܚܝܐ، ܚܝܝ، ܚܝܡܘܢ. ܗܠܒܬ ܚܕ ܐܡܪ ܝܠܗ ܟܐ ܬܢܚ ܚܝܐ، ܟܐ ܬܢܚ ܚܝܐ. ܚܝܐ، ܚܝܐ، ܗܐ، ܚܝܐ ܕܘܙ، ܟܐ ܬܢܚ ܚܝܐ. ܘܚܝܐ ܟܐ ܬܢܚ. ܐܝܢ ܚܝܐ، ܩܡܘ ܒܐܡܪܐ ܚܝܐ؟ ܚܝܝܐ ܝܠܗ ܫܡܐ ܥܒܘܕܐ. ܚܝܐ ܝܠܗ ܫܘܡܗܐ، ܫܘܡܗܐ، ܠܐ ܚܘܛ ܒܝܠܗ. ܚܝܐ ܘܚܝܝܐ. ܐܝܢܐ ܗܪ ܗܘ ܡܥܢܝܐ ܐܝܬܠܗܘܢ. ܡܚܐ، ܡܚܘܝܐ، ܐܝܬܠܗ ܦܘ ܥܠܬܢܐ ܕܝܗ. ܡܚܐ، ܡܚܘܝܐ، ܡܚܝܬܐ، ܡܚܝܢܐ، ܡܘܚܝܐ، ܡܚܝ، ܡܚܝ. ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܩܡ ܡܚܝ ܠܢ. ܡܘܚܝ ܠܗ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܩܐ ܠܥܙܪ. ܘܫܪܟܐ. ܠܐܐ، ܠܐܝܐ، ܠܐܝܬܐ، ܠܐܝܐ، ܠܐܘܝܐ، ܠܐܝܢܐ، ܠܐܝܐ، ܠܐܝ، ܠܐܝܡܘܢ. ܠܐܐ، ܠܐܝܐ، ܐܘܦ ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܕܟܡܐ ܕܐܢܝ ܝܢܐ. ܒܬ ܐܬܚ ܠܣܘܥܪܢܐ، ܥܩܪܐ ܐܪܒܥܝܐ ܫܠܡܐ. ܠܘܚܐ ܬܡܢܝܐ ܐܪܒܥܝܐ ܫܠܡܐ. ܝܥܢܝ رباعي سالم. ܒܕܩ، ܕܘܢ ܚܙܝ، ܫܪܝ ܠܗ ܒܕܘܐ ܦܬܝܚ ܪܝܫܐ، ܘܡܝܡܝܐ ܕܝܗ ܡܒܕܩ، ܒܕܩ ܡܒܕܩ. ܒܕܩ، ܒܕܘܩܐ، ܒܕܩܬܐ، ܒܕܩܢܐ، ܒܘܕܩܐ، ܒܕܩ، ܒܕܩܘܢ. ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܚܢܢ ܡܝܡ ܠܐ ܡܬܚ ܠܗ، ܟܐ ܬܢܚ ܒܕܩ، ܒܕܩܐ، ܓܠܛܐ ܝܠܗ. ܓܪܓ ܡܬܚ ܡܝܡ ܐܢ ܒܥܝܚ ܠܐ ܐܦܦܚ ܠܗ. ܐܢ ܒܥܝܚ ܐܝܐ ܦܬܚܐ ܥܒܕܚ ܠܗ ܙܩܦܐ، ܓܪܓ ܡܬܚ ܡܝܡ ܩܡܘ، ܥܒܕܚ ܠܗ ܡܝܡܝܐ. ܩܕ ܪܬܡܚ ܠܗ ܕܠܐ ܐܦܦܬܐ ܕܝܗ، ܕܠܐ مضاعفة ܘܬܫܕܐ ܘܬܕ ܬܪܝ. ܡܒܕܩ، ܡܒܕܘܩܐ، ܡܒܕܩܬܐ، ܡܒܕܩܢܐ، ܡܒܘܕܩܐ، ܡܒܕܩ، ܡܒܕܩܘܢ. ܒܕܪ، ܒܕܘܪܐ، ܒܕܪܬܐ، ܒܕܪܢܐ، ܒܘܕܪܐ، ܒܕܪ، ܒܕܪܘܢ. ܦܘ ܐܝܬܠܗ ܡܒܕܪ، ܡܒܕܪ، ܡܒܕܘܪܐ، ܡܒܕܪܢܐ. ܘܫܪܟܐ. ܒܗܪܢ، ܐܘܐ ܓܢܗ ܐܪܒܥܝܐ ܝܠܗ، ܚܕ، ܬܪܝ، ܬܠܬܐ، ܐܪܒܥܐ. ܒܗܪܢ، ܒܗܪܘܢܐ، ܒܗܪܢܬܐ، ܒܗܪܢܢܐ، ܒܗܪܢܐ، ܒܗܪܢ. ܠܐ ܡܨܐ ܐܘܐ ܫܩܠ ܡܝܡܝܐ، ܡܣܒܒ ܓܢܗ ܝܠܗ ܐܪܒܥܝܐ، ܘܓܢܗ ܝܠܗ ܐܪܒܥܝܐ ܝܠܗ ܘܠܐ ܝܠܗ ܣܢܝܩܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܬܠܝܬܝܐ. ܬܠܝܬܝܐ ܐܡܪ ܦܬܚܐ ܫܪܝܬܘܢ. ܒܘ ܒܗܕܟ ܟܠܗ. ܒܚܠ ܐܘܐ ܝܠܗ، ܠܐ، ܬܠܝܬܝܐ ܦܬܝܚ ܪܝܫܐ. ܘܕܐܗܐ ܐܝܬܠܗ ܡܝܡܝܐ ܕܝܗ. ܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܘܟܠܗ ܦܪܥܐ ܕܝܗ. ܒܚܪ، ܒܚܘܪܐ، ܡܕܪܐ، ܐܘܦ ܐܘܐ. ܒܚܪ، ܒܚܘܪܐ. ܒܛܠ، ܒܛܘܠܐ، ܒܛܠܬܐ، ܒܛܠ، ܒܛܠܢܐ. ܐܝܬܢ ܒܛܠ ܕܐ ܓܘ، ܒܚܙܝܬܘܢ ܓܘ ܬܠܝܬܝܐ، ܒܛܠ ܗܘ ܓܢܗ ܡܢܕܝ ܒܛܠ. ܒܛܠ ܠܗ، ܦܒܕܐ ܒܛܠ، ܒܛܠܐ، ܗܘ ܒܛܠ ܒܝ ܙܩܦܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܒܛܠ، ܒܛܘܠܐ، ܗܘ ܝܠܗ ܕܒܝܩܐ، ܐܘܐ ܝܠܗ ܡܫܢܝܢܐ. ܒܛܠ، ܒܛܠ ܩܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ، ܘܐܝܬܠܗ ܡܝܡܝܐ ܕܝܗ ܡܒܛܠ، ܡܒܛܘܠܐ. ܫܪܟܐ ܟܠܗ ܐܢܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܠܘܚܐ ܬܡܢܝܐ ܟܠܗ ܐܪܒܥܝܐ، ܥܩܪܐ ܐܪܒܥܝܐ ܫܠܡܐ، ܥܡ ܡܝܡܝܐ ܕܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܦܬܝܚܐ ܕܪܝܫܐ. ܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܪܒܐ ܝܢܐ ܐܘܦ ܐܢܐ. ܩܘܦ، ܪܝܫ، ܫܝܢ ܘܬܘ ܡܚܠܬܐ. ܟܠܢ ܬܘ. ܐܘܟܝ. ܚܪܬܐ ܒܬ ܐܬܚ ܠܐܪܒܥܝܐ ܟܪܝܗܐ، رباعي المعلول، ܒܟܠ ܦܨܠܗ ܠܘܚܐ ܕܬܫܥܐ ܝܠܗ، ܐܪܒܥܝܐ ܟܪܝܗܐ. ܐܓܪ، ܐܓܘܪܐ، ܐܓܪܬܐ، ܐܓܪܢܐ، ܐܓܪܐ، ܐܓܪ، ܐܓܪ. ܐܘܐ ܗܠܒܬ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ ܝܠܗ. ܒܥܪܒܐ أجر، أجر يؤجر. ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܠܐ ܚܫܒܚ ܡܢ ܥܪܒܐ ܡܢ ܥܬܝܩܐ. ܐܓܪ. ܡܐܓܪ، ܗܠܒܬ ܝܠܗ ܦܬܝܚܐ ܪܝܫܐ، ܬܠܝܬܝܐ ܦܬܝܚܐ ܪܝܫܐ، ܐܝܬܠܗ ܡܝܡܝܐ. ܡܐܓܪ، ܡܐܓܘܪܐ، ܡܐܓܪܢܐ. ܐܘܐ، ܐܘܦ ܐܘܐ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ، ܐܘܐ، ܐܘܝ، ܐܘܝܬܐ، ܐܘܝܢܐ، ܐܘܝܐ، ܐܘܝ، ܐܘܝܡܘܢ، ܡܐܘܐ، ܡܐܘܝ، ܡܐܘܐ. ܡܥܢܝܐ ܝܠܗ، ܒܬ ܚܙܚ ܠܗ ܚܪܬܐ، يطابق أو يتفق، أو يوافق، ܝܥܢܝ يتفق. ܐܘܟܝ، ܐܟܪ، ܐܟܘܪܐ، ܐܟܪܢܐ. طبعا ܐܟܪ ܠܐ ܝܠܗ ܡܢ ܥܪܒܐ ܕتأخر، يؤخر، يأخر. ܐܝܢܐ ܡܢ ܐܚܢܢ ܫܩܝܠܘܗ ܡܢ ܥܬܝܩܐ، ܝܠܗ ܐܘܟܪ، ܐܘܟܪ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ، ܐܝܢܐ ܠܫܢܐ ܚܕܬܐ ܐܟܪ، ܐܘܟܪ. ܡܐܟܪ، ܡܐܟܘܪ. ܘܐܢ ܕܐ ܗܕܟܐ ܚܙܝܬܘܢ، ܐܘܦ ܐܢ ܚܕܪܝܢܐ. ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܐܝܐ ܠܐܟܐ ܟܡܐ ܕܡܘܕܪܐ ܠܝ ܥܒܝܕܐ ܠܝ ܕܘܙ ܩܕ ܗܘܝ ܚܘܬ ܥܘܕܠܐ، ܡܢܕܪܫ ܒܬܪ ܗܕܟ ܒܬܪ ܦܬܚ ܠܝ ܥܒܕ ܠܝ save ܟܠ ܡܢܕܝ، ܚܪܬܐ ܒܬܪ ܗܕܟ ܡܢܕܪܫ ܕܥܪ ܝܬܚ ܠܐ ܒܕܩܡܘ، على كل حال. Okay، ܦܪܩ ܠܢ ܡܢ ܕܐܢܝ ܪܒܝܥܝܐ. ܒܐܬܚ ܐܕܝܐ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܫܢܝܙ̈ܐ، ܠܘܚܐ ܕ10، ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܫܢܝܙ̈ܐ، الأفعال الشاذة، irregular verbs. ܐܢܝ ܐܚܪ̈ܢܐ ܟܠ regular ܝܢܐ. Irregular verbs ܒܬ ܐܬܝܢ ܪܒܐ ܚܕܟܡܐ ܒܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ ܓܘ ܨܚܚܐ ܕܐܫܬܐ. ܐܙܠ، ܙܠܐ، ܙܠܬܐ، ܐܙܢܐ، ܙܝܠܐ، ܙܐ، ܙܝܡܘܢ. ܙܐ، ܙܝܡܘܢ. ܟܬܒܚ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܟܐ ܐܡܪܚ ܣܝ، ܣܝܡܘܢ. ܣܝ، ܣܝܡܘܢ. ܙܐ، ܙܝܡܘܢ. ܙܐ، ܙܝܡܘܢ. ܟܬܒܚ ܠܗ ܗܕܟ. ܗܕܟ ܝܠܗ ܫܢܝܙܐ. ܘܒܐܬܐ، ܐܬܐ، ܬܝܐ، ܬܝܬܐ، ܐܬܝܐ، ܐܬܘܝܐ، ܐܬܝܢܐ، ܐܬܝܐ، ܬܐ، ܬܝܡܘܢ. ܐܘܦ ܗܘ ܫܢܝܙܘܬܗ ܚܕܟܡܐ ܠܐܟܐ ܝܠܗ. ܝܗܘ، ܗܘܐ، ܐܘܐ ܠܫܢܐ ܡܢ ܠܫܢܐ ܐܪܡܝܐ ܫܩܝܠܘܢ. ܝܗܘ، ܗܘܐ، ܗܘܬܐ، ܝܗܘܐ، ܝܗܘ، ܝܗܘܢܐ، ܝܘܗܘܐ، ܝܥܢܝ ܝܘܗܘܐ، ܗܠ، ܗܠܘܢ، ܫܢܝܙܐ ܝܠܗ. ܗܪ ܗܕܟ ܐܝܬܠܢ ܕܓܢܢ ܓܘ ܚܕܬܐ ܟܐ ܐܡܪܚ ܝܗܒܠ، ܝܗܒܘܠܐ، ܝܗܒܠܬܐ، ܝܗܒܢܐ، ܚܙܝܐ ܝܬ ܫܢܝܙܐ ܝܠܗ ܚܕ ܠܡܕ ܠܝܬܢ. ܝܗܒܢܐ، ܝܘܗܘܐ، ܗܠ، ܗܠܘܢ. ܡܐ ܟܡܐ ܫܢܝܙܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܠܚܡܐ القاعدة، ܝܢ القانون، الطنبة. ܘܒܐ ܪܚܫ، ܚܫܐ، ܠܐ ܐܡܪܚ ܪܚܫܐ، ܚܫܬܐ. ܪܚܫܐ، ܪܚܘܫܐ، ܪܚܫܢܐ، ܚܝܫܐ. ܚܘܫ، ܚܘܫܘܢ. Okay. ܐܢܝ ܫܢܝܙ̈ܐ. ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܒܨܘܪ̈ܐ، أفعال ناقصة، ܐܝܬܠܢ ܬܠܬܐ ܥܕܢ̈ܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܥܕܢܐ. ܐܢܝ ܝܢܐ ܐܚܟܝ ܬܠܬܐ، ܝܠܗ، ܐܝܬ، ܘܠܐ. ܠܝܬܠܗܘܢ ܗܝܟ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ. ܩܡܘ ܝܢܐ ܒܨܘܪ̈ܐ؟ ܡܣܒܒ ܠܝܬܠܗܘܢ ܦܪܥܐ. ܫܢܝܙ̈ܐ ܡܣܒܒ ܐܝܬ ܫܢܝܙܘܬܐ ܓܘܗ القانون، ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܦܪ̈ܥܐ ܕܝܗ. ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܗܪ ܠܝܬܠܗܘܢ ܦܪܥܐ. ܒܨܘܪ̈ܐ ܝܢܐ. ܠܝܬܠܗܘܢ ܦܪܥܐ. ܘܠܐ ܐܝܬܠܗ ܐܚܟܝ ܙܢܐ ܦܩܘܕܐ ܐܝܬܠܗ. ܐܢܝ ܦܪ̈ܥܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܫܡ ܣܘܥܪܢܐ، ܫܡ ܓܫܡ، ܠܝܬܠܗܘܢ. Okay؟ ܚܕ ܒܥܕܢܐ ܕܐܟܝ ܐܝܬܢ ܝܠܗ ܣܘܥܪܢܐ، ܗܐ، ܐܝܬ ܝܠܗ ܣܘܥܪܢܐ. ܐܝܬܠܝ، ܐܝܬܠܘܟ، ܐܝܬܠܢ، ܐܝܬܠܘܟܘܢ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ، ܐܝܬܠܗ ܟܠ ܣܘܪܥܦܐ ܕܝܗ. ܐܚܟܝ ܫܢܝܙܐ. ܒܨܘܪܐ ܝܠܗ ܡܣܒܒ ܠܝܬܠܗ ܐܢܝ ܫܡ ܣܘܥܪܢܐ ܘܐܢܝ ܦܪ̈ܥܐ. ܝܠܗ ܗܪ ܗܕܟ، ܝܘܢ، ܝܘܢ ܗܘܐ. ܐܝܬܠܗ ܐܚܟܝ ܬܪܝ ܙܒܢ̈ܐ، ܬܪܝ ܣܘܪܥܦ̈ܐ ܐܘܐ. ܗܡ ܫܢܝܙܐ ܝܠܗ ܘܗܡ ܒܨܘܪܐ ܝܠܗ. Okay. ܒܕܐܗܐ ܦܪܩܐ ܝܠܗ ܨܚܚܐ ܕ12، ܠܕܐܢܐ ܠܘܚܐ، ܒܐܬܚ ܠܨܚܚܐ ܕ13، ܗܢܐ ܘܕܝܢ ܣܕܪܐ ܕܣܘܥܪ̈ܢܐ ܥܡ ܣܘܟܠܐ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܘܐܢܓܠܝܣܝܐ. قائمة بالأفعال مع معناها باللغة العربية والإنجليزية. Okay. ܠܐܟܐ ܒܟܬܒܢ ܚܕ ܣܕܪܐ ܓܡܝܪܐ، كامل، ܝܥܢܝ ܕܣܘܥܪ̈ܢܐ ܕܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܕܪܝܐ، ܒܪܝܙܐ ܐܒܓܕܝܐ. ܐܗܐ ܣܕܪܐ ܒܚܒܫܐ ܝܠܗ ܐܢܝ ܐܣܛܘܟܣ̈ܐ ܪܝܙܢܐܝܬ، ܥܩܪܐ ܕܣܘܥܪܢܐ ܘܫܡ ܣܘܥܪܢܐ، ܐܚܟܝ ܐܢܝ ܬܪܝ ܡܢ ܦܪ̈ܥܐ. ܚܪܬܐ ܓܒܝܐ ܝܘܢ ܣܘܟܠܐ ܕܝܗ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܘܣܘܟܠܐ ܕܝܗ ܒܠܫܢܐ ܐܢܓܠܝܣܝܐ. ܚܪܬܐ ܐܝܬܢ ܡܕܥܝܬ̈ܐ، ܐܢ ܐܝܬܢ ܚܕܟܡܐ ܕܒܥܝ ܡܕܥܝܬܐ، ܡܕܥܝܢ ܒܚܙܝ. ܢܘܗܪܐ، ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܠܣܘܥܪ̈ܢܐ ܒܪܝܙܐ ܐܒܓܕܝܐ ܕܗܘܝܐ ܗܣܢܝܝ ܘܦܫܝܛܬܐ ܡܫܟܚܬܐ. ܐܢ ܟܠ ܦܨܠܐ ܝܢ ܗܘܐ ܟܪܝܗܐ، ܝܢ ܫܠܡܐ، ܝܢ ܪܒܝܥܝܐ، ܝܢ ܡܝܡܝܐ، ܝܢ ܟܘ ܡܢܕܝ. ܡܝܡܝܐ، ܗܠܒܬ ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܡܢܗ ܡܢ ܕܫܪܫܝܐ ܕܝܗ ܒܩܘܬܗ، ܩܕ ܠܐ ܬܠܩܐ ܠܐܢܫܐ. ܘܥܠܬܝܐ ܗܪ ܗܕܟ ܙܐ ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܚܘܬ. ܐܝܟ ܒܬ ܚܙܚ. ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܥܩܪܐ ܡܝܡܝܐ ܕܣܘܥܪܢܐ ܥܡ ܥܩܪܐ ܫܪܫܝܐ، ܗܪ ܗܕܟܐ ܐܘ ܣܘܥܪܢܐ ܥܠܬܢܐ، ܥܡ ܫܪܫܐ ܕܓܪܫܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܐܕܝܐ ܩܡ ܚܕܟܡܐ. ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܐܠܗ ܒܪܫ ܗܪ ܡܢܕܪܫ ܡܚ ܕܘܟܝܢ ܕܣܚܚܐ ܐܚܪܢܐ، ܒܬܪ ܥܩܪܐ ܕܚܕܟܡܐ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܡܕܘܥܐ ܕܦܝܫܐ ܝܢܐ ܫܩܝܠܐ ܡܢ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ. ܘܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܢܚ ܢܘܢ ܚܐ ܚܦ، ܠܟܣ ܥܩܪܐ ܕܚܕܟܡܐ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܡܕܘܥܐ ܕܦܝܫܐ ܝܢܐ ܫܩܝܠܐ ܡܢ ܠܫܢܐ ܢܘܟܪܝܐ، ܥܪܒܝܐ، ܬܘܪܟܝܐ، ܩܘܪܕܝܐ، ܦܪܣܝܐ ܘܫܪܟ. ܒܐܬܚ ܐܕܝܐ ܠܕܐܗܐ ܣܕܪܐ ܕܣܘܥܪ̈ܢܐ، ܥܡ ܣܘܟܠܐ ܕܝܗ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ، ܣܘܟܠܐ ܕܝܗ ܒܠܫܢܐ ܐܢܓܠܣܝܐ ܘܚܕܟܡܐ ܡܕܥܝܬ̈ܐ ܒܘܬ ܕܝܗ. ܐܓܪ، ܐܓܘܪܐ. أجر، استكرى. ܡܐܓܪ، ܡܐܓܘܪܐ. ܗܪ ܚܕ ܡܥܢܝܐ ܐܝܬ ܠܗ، ܐܚܟܝ ܦܨܠܗ ܫܘܚܠܦ ܠܗ. ܡܝܡܝܐ ܗܘܐ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܗܪ ܗܘ ܡܥܢܝܐ. أجر، استكرى، rent، to rent. ܐܘܐ، ܐܘܘܝܐ، ܘܡܐܘܐ، ܡܐܘܝܐ، ܕܓܪܓ ܡܬܢ ܗܘܐ ܠܗ ܠܐܢ ܡܬܘܡ، ܐܘܐ، ܐܘܘܝܐ، وافق، طابق، agree. ܐܘܝܘܬܐ، ܫܩܠܚ وفاق. ܒܥܝܢ ܡܕܥܝ ܓܘ ܡܕܥܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܩܕ ܝܕܥܬ ܐܢܐ ܐܘܝܘܬܐ ܫܩܠܬܐ ܝܠܗ ܡܢ ܕܐܘܐ، ܘܡܥܢܝܐ وفاق. ܐܙܠ، ܙܠܐ، ذهب، go، to go. ܚܙܝ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܫܢܝܙ̈ܐ، ܓܘ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܫܢܝܙ̈ܐ ܒܗ. ܐܚܪ، ܐܚܘܪܐ، ܡܝܡܝܐ ܕܝܗ ܡܐܚܪ، ܡܐܚܘܪܐ، تأخر، to delay. ܡܢ ܐܪܡܝܐ ܐܘܚܪ، ܡܬܢ، ܓܘ ܡܕܥܝܬܐ ܡܕܘܝܢ ܩܕ ܫܪܒܬ ܐܘܐ، ܡܢ ܐܪܡܝܐ ܦܝܫܐ ܫܩܝܠܐ، ܝܠܗ ܐܘܚܪ ܓܘ ܐܪܡܝܐ، ܐܘܚܪ. ܐܟܠ، ܟܠܐ، ܡܐܟܠ، ܡܐܟܘܠܐ، ܡܐܟܠ ܡܨܚ ܟܬܒܚ ܠܗ ܒܐܠܦ ܝܢ ܠܐ ܟܬܒܚ ܠܗ ܒܐܠܦ. ܬܪܘܝܗܝ ܬܡܐ ܟܬܝܒܢ ܗܘܐ ܒܐܠܦ، ܫܒܘܩ ܟܬܒܢ ܗܘܐ ܒܐܠܦ، ܨܦܝܝ. ܡܐܟܠ، ܡܐܟܘܠܐ. Okay، ܡܐܟܠ، ܡܐܟܘܠܐ، أكل، أطعم، to feed، ܠܐܟܐ eat، ܐܟܠ، ܠܐܟܐ feed. ܠܫܢܐ ܕEnglish ܬܪܝ ܗܢܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܝܢܐ، ܒܚܙܝܐ ܬܪܝ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܝܢܐ، ܠܐ ܕܡܝ ܠܚܕܕܐ. ܐܝܢܐ ܠܫܢܐ ܕܝܢ ܝܠܗ ܡܢ ܕܐܗܐ ܫܪܫܐ ܝܠܗ ܐܘܐ ܥܠܬܢܐ ܕܝܗ. ܐܡܪ ܡܪܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܕܘܙܘܬܐ ܪܒܐ ܝܠܗ ܚܕ ܠܫܢܐ ܬܘܚܒܐ، ܝܥܢܝ ܬܘܚܡܐ، ܝܥܢܝ regular، ܪܒܐ regular ܝܠܗ، ܪܒܐ قياسي ܝܠܗ، ܪܒܐ ܚܕܟܐ ܫܢܘܙܝܐ ܐܝܬ ܓܘܗ. ܐܡܪ ܡܪܐ، to say، قال. ܐܣܩ، ܣܩܐ، صعد، ܡܣܩ، ܡܣܘܩܐ، ܐܠܦ ܠܐ ܟܬܒܚ ܠܗ، ܐܡܪܚ ܡܐܣܩ، ܡܣܩ، ܡܣܘܩܐ، أصعد، make ascent، ܠܫܢܐ ܕEnglish ܠܐ ܝܕܥܢ. bring ممكن، bring up ܠܐ ܝܕܥܢ. ܐܣܪ، ܣܪܐ، ربط، ܡܣܪ، ܡܣܘܪܐ، قيد، make bind، bind، bind. ܐܩܫ، ܩܫܐ، ܡܩܫ، ܡܩܘܫܐ، برد، برد، be cold، make cold. ܐܪܕܐ، ܐܪܕܘܝܐ، تخثر، curd، curd، curd. ܚܙܝ ܐܘܦ ܩܠܛܐ، ܩܠܛܘܝܐ. ܚܙܝ ܩܠܛܐ، ܩܠܛܘܝܐ. ܝܥܢܝ ܐܘܐ ܐܝܬܠܗ ܡܕܡܝܢܐ، ܝܥܢܝ synonym ܕܝܗ، synonym. ܩܠܛܐ، ܩܠܛܘܝܐ، ܝܠܗ synonym ܕܐܪܕܐ، ܐܪܕܘܝܐ. ܘܒܬ ܚܙܚ ܠܗ ܒܥܕܢܐ ܓܘ ܩܘܦ ܓܘ ܚܘܬ ܐܬܘܬܐ ܩܘܦ. ܐܪܡܠ، ܐܪܡܘܠܐ، ترمل، widow، to be widow. ܐܪܩܠ، ܐܪܩܘܠܐ، تأخر، مكث، delay، abide. ܐܬܐ، ܬܝܐ، ܡܝܬܐ، ܡܝܬܘܝܐ. ܐܬܐ، ܬܝܐ، جاء، أتى، come. ܡܝܬܐ، ܡܝܬܘܝܐ، جلب، bring. ܚܙܝ ܟܡܐ ܐܘܦ ܓܘ ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ، ܐܘܦ ܓܘ ܠܫܢܐ ܕEnglish ܦܪܝܫܐ ܝܠܗ، ܗܪ ܚܕ ܣܘܥܪܢܐ ܦܪܝܫܐ ܝܠܗ. ܝܥܢܝ ܟܣܠܢ ܠܐ ܝܠܗ ܐܬܝܐ ܡܢ ܐܬܐ، ܝܠܗ ܥܠܬܢܐ ܕܐܬܐ. ܟܠ ܬܡܐ ܡܚܠܐ، ܡܝܐ، ܡܝܘܝܐ. ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ، ܟܠ ܬܡܐ ܡܚܠܐ، ܡܝܐ، ܡܝܘܝܐ، ܬܘ ܠܐ ܝܠܗ ܡܚܠܐ. ܐܝܢܐ ܕܘܙ ܓܪܓ ܟܬܒܚ ܠܗ ܬܘ، ܐܡܪ ܡܝܬܐ، ܡܝܬܘܝܐ. ܒܬ ܐܙܠܚ ܠܐܬܘܬܐ ܒܝܬ، ܒܐܙ، ܒܝܙܐ، سكب، سفك. ܘܫܪܟܐ ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܗܕܟܐ ܒܐܙܚ ܟܠ ܒܕܪܝܙܐ ܐܒܓܕܝܐ، ܟܠ ܣܘܥܪܢܐ، ܥܡ ܐܗܐ ܡܥܢܝܐ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܘܒܠܫܢܐ ܐܢܓܠܣܝܐ ܘܚܕܟܡܐ ܡܕܘܝܢ ܙܐ ܐܢ ܐܝܬܠܗܘܢ، ܐܢ ܐܝܬܠܗܘܢ ܡܕܡܝܢܐ، synonym ܕܝܗ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܘܐܢ ܐܝܬܢ ܚܕܟܡܐ ܡܘܕܥܢܘܝܬ̈ܐ ܒܕܝܗ ܡܬܘܝܢ. ܡܬܠܢ ܓܐܝܐ، ܙܐ ܓܐܐ، ܓܐܝܐ، تلذذ، تنعم، ترفه، make merry، ܓܐܝܘܬܐ ܝܠܗ رفاهية، ترف. ܙܐ ܐܝܬ، okay، ܐܘ ܒܐܙܚ ܗܕܟܐ ܚܙܝ، ܓܗܐ، ܓܗܝܐ، ܡܓܗܐ ܡܓܗܘܝܐ. ܝܥܢܝ ܓܗܐ ܓܗܝܐ، ܚܕܟܡܐ ܐܡܪܝ ܡܓܗܐ، ܐܝܢܐ ܓܗܐ ܓܗܝܐ، ܡܓܗܐ ܡܓܗܘܝܐ. be tired ܘ tire. ܚܙܝ ܟܟܚ ܘܫܪܫܐ ܘܡܟܟܚ. ܐܝܬܠܗ synonym، ܬܪܝ synonym، ܟܟܚ ܘܫܪܫܐ. ܘܥܒܕܐ ܡܟܟܚ. ܓܗܢ، ܓܗܢܐ، انحنى، ܡܢ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ ܫܩܝܠܗ. ܓܗܢ، ܓܗܢܐ، انحنى. ܚܙܝ ܟܐܦ، ܐܝܬܠܗ synonym ܕܝܗ، ܟܐܦ، ܟܐܦ ܗܠܒܬ ܟܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢ ܓܗܢ. ܒܘ. ܓܘܐ ܓܘܝܐ، شحث تسول، beg. ܓܘܐ ܚܙܝ ܐܗܐ، ܟܐ ܝܠܗ ܓܒܐ، ܓܒܘܝܐ ܝܠܗ، ܗܘܬܘ. ܚܙܝ ܓܒܐ، ܓܪܓ ܫܪܚ ܡܢ ܓܘܐ ܘܓܒܐ، ܘܓܘܐ ܒܒܝܬ ܪܟܝܟܬܐ، ܡܥܢܝܘ choose، select، اختار، ܡܓܒܐ، ܡܓܒܘܝܐ، اختار، انتخب. ܐܝܢܐ ܓܘܐ ܒܘܘ، ܚܙܝܬܘܢ ܟܡܐ مهم ܝܠܗ ܟܬܒܬܐ، ܣܒܒ ܒܐܚܟܝ ܫܡܥܬܐ ܒܣܦܬܢܝܐ ܪܒܐ ܟܐ ܓܘܠܝ ܓܘ ܐܘܕܠܐ، ܚܒܛܝ ܓܘ ܐܘܕܠܐ ܡܥܢܝܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܐܢܫܐ ܝܕܥ ܟܬܒ ܠܗ ܕܘܙ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܒܝܕܥ ܟܠ ܚܕ ܡܥܢܝܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܦܪܫ ܠܗ ܡܥܢܝܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܓܘܐ ܒܒܝܬ ܪܟܝܟܬܐ، ܕأصل ܝܗܘܐ ܒܥܝܢ ܐܝܐ ܐܡܪܢܗ ܒܠܟܐ ܠܐ ܝܘܢ ܐܡܝܪܗ. ܩܕ ܓܘ ܫܪܝܬܐ ܒܝܬ ܪܟܝܟܬܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܘܘ، ܐܝܟ ܕܐܕܝܐ ܟܐ ܥܒܕܚ ܠܗ ܘܘ ܐܚܢܢ. ܐܢܐ ܟܐ ܬܢܘܐ ܩܐ، ܐܝܡܢ ܡܩܪܢ ܟܐ ܬܢܘܐ ܡܢ ܬܡܒܠܘܬܢ. ܐܝܢܐ ܐܝܢ أصل ܕܝܗ ܒܝܬ ܝܠܗ، ܒܝܬ، ܒܝܬ. ܐܢܐ ܡܢ ܐܟܬܐ ܕܝܡܝ ܟܐ ܩܪܝܐ ܗܘܐ ܠܗ ܒܝܬ. ܒ ܝܠܗ ܒ، ܓܒܐ. ܓܒܐ، ܓܒܘܝܐ، ܓܒܐ، ܓܒܘܝܐ، اختار. ܠܐ ܓܘܐ، ܡܚܕܝܐ ܓܘܐ، ܓܘܐ ܝܥܢܝ ܛܠܒ ܙܘܙ̈ܐ ܡܢܕܝ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܓܘܐ، ܓܘܝܐ. شحث تسول. ܐܝܐ اختار. ܓܘܐ. ܓܒܐ ܓܒܝܐ ܝܢܐ ܫܪܘܚ ܝܠܗ فار، طفح، أثار، evaporate، evaporate، ܠܐ ܚܙܝ، ܐܪ ܠܐ ܝܠܗ ܦܠܛ، ܐܬܚ ܝܠܗ. ܐܘܟܝ. ܓܒܐ ܓܒܝܐ، ܓܒܝܠܐ، ܩܘܨܪܬܐ ܓܒܝܠܐ، ܡܢܕܝ ܓܒܝܠܐ. ܚܠܒܐ ܓܒܝܠܐ. ܡܓܒܐ ܡܓܒܘܝܐ ܫܒܩ ܠܗ، أثار هيج ܚܙܝ. ܚܕ ܐܢܫܐ excite ܥܒܕܬ ܠܗ، ܡܓܒܬ ܠܗ، ܡܓܒܬ ܠܗ. ܓܒܐ فار طفح أيضا، ܘܐܘܦ ܙܐ ܝܥܢܝ ܥܒܕ ܠܗ إثارة، هيجان. ܐܘܟܝ، ܚܙܝܬܘܢ. ܓܕܡ ܓܕܡܐ، جذم بتر، ܝܢ اختصر، abbreviate. ܘܫܪܟܐ ܕܚܒ ܚܙܝܬܘܢ، ܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܟܠܗ ܠܐܟܐ. ܗܠ ܬܘ. ܐܘܟܝ، ܠܐ ܝܘܢ ܡܪܝܚܢܐ ܒܙܘܕܐ. ܒܥܝܢ ܚܬܡܢܗ ܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܙܐ، ܕܝܠܗ ܕ40، ܘܒܝܗ ܒܚܬܡܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܫܫܠܬܐ ܟܠܗ، ܕܓܪܡܛܝܩܝ، ܝܢ ܬܘܪܨ ܡܡܠܠܐ ܕܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܕܪܝܐ. ܐܢ ܐܝܬܢ ܚܕܟܡܐ ܡܢܘܟܘܢ ܐܝܬܠܗܘܢ ܡܚܫܚܝ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܒܥܝ ܐܝܬܠܗܘܢ ܫܘܐܠ̈ܐ، ܐܝܬܠܗܘܢ ܚܕܟܡܐ ܙܗܡܬܘܝ̈ܬܐ، ܥܠ ܕܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܘܐܝܬܠܗܘܢ ܡܚܫܚܬܐ، ܩܕ ܥܒܕܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ، ܓܪܡܛܝܩܝ ܚܦܨܠܚܝܬܐ ܠܚܘܬܡܐ، ܡܨܝ ܟܬܒܝ ܩܬܝ، ܝܢ ܩܪܝ ܠܝ ܒܬܠܝܦܘܢ، ܗܡܙܡܝ ܡܢܝ، ܚܕܡܘܬ ܠܗ، ܡܨܚ ܗܡܙܡܚ، ܬܠܝܦܘܢܝ ܐܝܬܢ ܓܘ site ܕܝܝ، ܕFacebook، ܡܨܝ ܒماسنجر ܘܫܪܟܐ ܡܨܝ، ܡܚܒܪܝ ܠܝ ܘܗܡܙܡܚ، ܡܐ ܒܥܝ ܡܘܬܠܗܘܢ ܡܚܫܚܝ̈ܬܐ، ܒܘܩܪ̈ܐ ܡܕܥܝ ܠܝ. ܠܐ ܗܝܟ ܡܚܦܠܝܬܘܢ ܡܢ ܕܐܗܐ، ܐܢܐ ܠܐ ܣܩܕܢ. بالعكس، ܗܘܦܟܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܩܐ ܡܪܘܚܬܐ ܘܡܕܪܣܬܐ ܘܡܫܘܫܛܬܐ ܘܡܛܘܪܢܘܬܐ ܕܐܗܐ ܠܫܢܢ ܡܘܚܒܐ، ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܐܢܐ ܗܙܪ ܝܘܢ ܩܕ ܡܩܪܒܢ ܟܠ ܚܕ ܚܠܡܬ ܓܘ ܕܐܗܐ ܓܓܠܐ ܘܪܒܐ ܒܚܕܘܬܐ ܘܪܒܐ ܒܐܝܩܪܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܠܐ ܡܚܦܠܝܬܘܢ، ܐܢ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܒܘܩܪ̈ܐ، ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܡܚܫܚܝܬ̈ܐ، ܒܥܝܬܘܢ ܩܪܝܬܘܢ ܠܝ ܒ messenger، ܒ WhatsApp، ܒܐܚܪܢܐ ܡܘ ܫܡܗ، Viber، ܝܢ ܒܥܝܬܘܢ ܟܬܒܝܬܘܢ ܠܝ، ܡܨܝܬܘܢ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܥܒܕܝܬܘܢ ܠܗ. ܘܐܝܬܠܝ ܗܝܒܝ ܘܣܒܪܐ ܩܕ ܗܘܐ ܠܗ ܐܗܐ، ܐܢܝ ܚܠܩܝܬ̈ܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܡܪܐ ܕܝܘܬܪܢܐ ܘܦܝܕܐ ܩܐ ܟܠܗ ܐܢܝ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܕܐܝܬܠܗܘܢ ܝܨܝܦܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܚܠܛܐ ܕܚܡ، اهتمام، interest، ܒܠܫܢܢ، ܒܚܡܝܬܐ ܕܠܫܢܢ، ܒܠܦܬܐ ܕܠܫܢܢ، ܒܡܪܘܚܬܐ ܕܠܫܢܢ ܐܗܐ. ܣܒܒ ܐܚܢܢ ܡܕܘܙܘܬܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܘܪܒܙܚ ܓܘ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ، ܠܝܬܠܢ ܚܕ ܐܬܪܐ، ܚܕ ܚܘܟܡܐ ܩܕ ܓܡܥܝ ܠܢ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܘ ܡܢܕܝ ܕܢܛܪܢ؟ ܝܠܗ ܐܗܐ ܠܫܢܢ ܕܝܠܗ ܗܝܝܘܬܢ، ܘܐܘܦ ܙܐ ܚܪܬܐ ܬܘܕܝܬܢ، ܐܘܡܬܢܝܘܬܢ ܘܬܘܕܝܬܢ. ܐܦܢ ܕܚܕܟܡܐ ܐܕܝܐ ܕܘܠܗ ܚܕܟܐ ܐܝܬ ܪܒܐ ܝܢܐ ܕܪܩܘܒܠ ܬܘܕܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܕܝܢܐ، okay، ܠܐ ܝܠܗ ܡܣܠܐ، ܐܝܢܐ ܐܘܡܬܢ، ܐܘܡܬܢ ܓܪܓ ܚܡܚ ܠܗ. ܘܡܘܕܝ ܝܢܐ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܕܒܝܗ ܡܨܚ ܚܡܚ ܠܗ ܐܘܡܬܢ ܡܘܚܒ̈ܝ؟ ܐܢ ܠܐ ܠܫܢܐ ܗܘ ܩܕܡܝܐ. ܠܫܢܢ ܐܢ ܚܡܚ ܠܗ، ܐܘܦ ܫܡܢܢ. ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܓܘ ܕܐܢܝ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܒܘܪܒܙ ܠܢ، ܪܒܐ ܡܢܢ ܫܩܝܠ ܠܗܘܢ ܫܡܢ̈ܐ ܢܘܟܪ̈ܝܐ. ܗܪ ܐܘܦ ܓܘ ܐܬܪܢ، ܒܒܘ̈ܬܢ ܐܢܝ ܕܦܠܚ ܠܗܘܢ ܡܢ ܐܢܓܠܣܢܝ̈ܐ ܒܥܕܢܐ ܓܘ ܗܒܢܝܐ، ܓܘ ܟܪܟܘܟ، ܓܘ ܠܡܕܐ ܐܝܟܐ، ܝܢ ܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ ܦܠܚ ܠܗܘܢ ܡܢ ܦܪܢܣܝ̈ܐ ܓܘ ܣܘܪܝܐ ܘܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܫܩܝܠ ܠܗܘܢ ܡܘܬܒ ܠܗܘܢ ܫܡܐ ܕܩܐ ܒܢܘܢ̈ܝܗܝ ܒܢܬ̈ܝܗܝ ܫܡܢ̈ܐ ܕܐܢܓܠܣܢܝ̈ܐ ܝܢ ܦܪܢܣܝ̈ܐ ܝܢ ܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ ܡܘܬܒ ܠܗܘܢ ܫܡܢ̈ܐ ܕܥܪ̈ܒܝܐ ܝܢ ܕܩܘܪ̈ܕܝܐ. ܟܐ ܬܐ ܗܘܐ ܡܘܕ ܒܡܢܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܕܩܪܐ، ܒܡܘܕ ܡܠܬܐ، ܗܘܝ ܠܗܘܢ ܟܪ ܥܠܝܗܝ. ܐܝܢܐ ܒܪܢܫܐ ܐܬܘܪܝܐ ܪܥܝܫܐ ܓܪܓ ܓܪܒ، ܟܠܫ، ܟܡܐ ܕܡܨܐ، ܡܚܦܛ، ܩܕ ܚܡܝ ܠܗ ܗܝܝܘܬܢ ܒܚܡܝܬܐ ܕܠܫܢܢ ܘܫܡܢܢ، ܐܢܝ ܬܪܝ. ܗܠ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܕܐܢ ܡܪܝܐ ܒܣܡܐ ܠܗ، ܗܘܝ ܠܢ ܚܕ ܫܘܠܛܢܐ ܕܓܢܢ، ܚܘܟܡܐ ܕܓܢܢ، ܐܬܪܐ ܕܓܢܢ. ܘܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܩܕ ܒܐܢܝ ܥܕܢܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ ܪܒܐ ܐܝܬܢ ܗܡܙܡܝܬ̈ܐ ܡܢ ܝܘܪܘܦܢܝ̈ܐ، ܐܢ ܐܡܪܝܟܝ̈ܐ، ܐܢ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܝܘܪܘܦ ܟܠܗ ܡܥܪܒܝ̈ܐ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܢܐ ܒܘܬ ܗܘ ܡܠܬ، ܐܘܡܬܐ ܕܬܠܬܐ، ܥܡ ܕܡܨܪ̈ܝܐ ܘܝܗܘܕܝ̈ܐ ܘܐܫܘܪ̈ܝܐ. ܣܒܒ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܣܦܪܐ ܕܐܫܥܝܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܒܬ ܐܬܐ ܝܘܡܐ، ܒܬ ܗܘܐ، ܐܘܪܚܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܒܝܠ ܡܨܪܝܢ ܘܐܫܘܪ ܘܒܝܕ ܓܘ ܕ ܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܐܝܣܪܐܝܠ. ܦܒܬ ܬܦܩܝ ܒܥܘܕܠܐ، ܒܬ ܡܫܒܚܝ ܠܐܠܗܐ ܡܥܘܕܠܐ، ܒܬ ܫܩܠܝ ܝܗܒܝ ܒܥܘܕܠܐ، ܡܨܪܝܐ ܘܐܝܣܪܐܝܠܝܐ ܘܐܬܘܪܝܐ. ܦܘܠܚܢܐ ܕܐܝܕܝ ܐܬܘܪ، ܪܓܝ ܡܨܪ، ܥܡ ܝܪܬܘܬܝ ܐܝܣܪܐܝܠ. ܦܗܡܙܘܡܐ ܝܢܐ ܪܒܐ ܒܐܡܪܐ ܐܢܝ ܬܪܝ ܐܝܬܢ. ܐܝܣܪܐܝܠ ܗܘܐ ܠܗ ܩܡ ܠܗ ܫܢܬܐ ܕ49، 1949. ܘܡܨܪܝܢ ܗܪ ܐܝܬܢ، ܠܐ ܝܠܗ ܬܠܝܩܐ ܫܡܗ. ܐܝܢܐ ܐܫܘܪ ܠܝܬ. ܦܐܡܪܐ ܝܢܐ ܐܝܬܠܗܘܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܐܢ ܗܘ ܐܫܘܪ ܓܪܓ ܩܐܡ، ܐܘܦ ܗܘ ܗܘܐ ܐܬܪܐ. ܐܝܬܠܢ ܗܝܒܝ، ܠܐ ܐܡܪܝ، ܠܐ ܬܠܩܚ ܠܗ ܗܝܒܝ ܝܢ ܣܒܪܢ ܒܡܪܝܐ ܐܠܗܐ. ܘܕܐܗܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܐܝܬܠܝ ܣܒܪܐ ܩܕ ܐܢܝ ܚܠܩܝܬ̈ܐ ܘܐܗܐ ܟܬܒܐ ܕܥܒܝܕ ܠܝ، ܐܦܢ ܕܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܐܝܬ ܓܘܗ ܚܕܟܡܐ ܓܠܛ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܒܬ ܗܘܐ ܪܒܐ ܗܝܪܢܐ ܐܕܝܐ ܐܘܦ ܓܘ ܕܥܬܝܕ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܕܐܝܬ ܠܗܘܢ ܝܨܝܦܘܬܐ ܒܝܕ ܐܗܐ ܫܘܠܐ. ܠܐܟܐ ܒܥܝܢ ܡܩܪܒܢ ܩܘܒܠܛܝܒܘܬܝ ܩܐ ܟܠܘܟܘܢ، ܩܐ ܡܣܝܒܪܢܘܬܐ ܕܩܡ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ، ܩܐ ܟܠ ܐܢܝ ܕܕܒܩ ܠܗܘܢ ܘܫܡܥ ܠܗܘܢ ܠܕܐܢܝ ܚܠܩܝ̈ܬܐ ܘܐܢܝ ܕܒܬ ܫܡܥܝ ܙܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܛܠܒܢ ܡܪܝܐ ܕܒܪܟ ܠܘܟܘܢ، ܗܘܝܬܘܢ ܡܘܢܬܝ̈ܐ ܓܘ ܚܝܘܟܘܢ، ܘܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ ܡܘܚܒ̈ܝ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܟܠܘܟܘܢ.